In monnèt, un sale. Mins qué monnèt ome ! Mais quel sale homme ! Ène monnèstè, une saleté. I tape lès monnèstès pa l' fènièsse. Il jette les saletés par la fenêtre. In maraudeû, un maraudeur. El maraudeû s'a fét prinde. Le maraudeur s'est fait prendre. In mârchau, un maréchal-ferrant. El mârchau i rwète aus tch'vaus. Le maréchal-ferrant regarde aux chevaux. Ène marote, une manie. I d'a yène di sès marotes. Il a une de ses manies. Ène mârke, une marque. Ène mârke di confiyance, une marque de confiance. In mârcwêr, un marquoir. El mârcwêr èst trop wôt. Le marquoir est trop haut. In mèssâdje, un message. El mèssâdje èst bén arivé. Le message est bien arrivé. In mau, une douleur. In mau qui n' s'è va nén, une douleur qui ne part pas. In maucontint, un mécontent. C'è-st-in maucontint, c'est un mécontent.